Anǔ anǔ mɔ nɔ hwɛ xá tlota aga bó kpɔ́n do sɛ́dó. Mɛ ce, mi kúdó liɛ hwenu. Tɛ́nígbe wɛ mǐ ɖe, bɔ é nyí lidósún sín azǎn 27gɔ́ gbe. Nǔ e jɛ mǐ sí bó nyí fɔngbe lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná sɔ́ yě lobo sɔ́ xwlé mi. Xóta lɛ́ɛ jí mǐ ná bɛ́ sín hwɛ̌. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mɛɖaxó Gilles Badet e wěgbójínɔtɔ́ xóxó sɛ́n dodo gbasá ɔ́ tɔn é ɔ́, mǐ yí ɖo nǔwiwa mǐtɔn Matin Libre Politique jí. Mɛɖaxó ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ko tunwun mɛ nyí togán Benɛ́to ɔ́ tɔn, mɛ bǐ kplé bó sɔ́ é a. Xó ɖé xó ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ Romuald hwǐnhwǐn yě kanbyɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, wěma xixa ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo tají mɛ wɛ gbe jí ɔ́ nɛ̌ ɔ́, é ɖo gǔdo yi wɛ ɖésú titewungbe. Xɔ mɛ din ɔ́, ɖě e yí wǎn nú wěma mɔ̌ xa gbɔn ɖ'ayǐ é kpo ɖo mɔ̌ ayi mɛ ɖ'é mɛ, bó ka nyí azɔ̌ tɔn watɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ká ɖo ɖuɖu mɔ ɖ'é mɛ wɛ, ayi vo ɖ'é mɛ, azɔ̌ nɛ́, nɛ̌ ká ɖe gbɔn égbé din a jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ dó bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bó ná dó jɛ kɔ nǔwiwa hwemɛ din tɔn. Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. É vá nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, ɖo fɔngbe gan éyɛ́ ɔ́, nǔ e jí mǐ ná bɛ́ sín é nyí sɔ́mi sɔ́mi sín xó nɛ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě gosín togúdo, bó wá sɔ́ nukún yětɔn bó kpɔ́n lě e sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ ná nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é. È nɔ ylɔ́ yě ɖɔ observateurs. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá sín to ɖé to ɖé mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá, ɖó mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mɛ e nyí togán Romuald Wadagni bɔ to kplé bó sɔ́ é ɔ́, mɛ bǐ ko tunwun din a? Nyɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ sinkɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ káká cóbɔ sɛ́n dodo gbasá ɔ́, nyɔ̌nuzángbe lidósún mɛ e mǐ ɖe din sín azǎn tɔn 23gɔ́ mǐ dó gǔdo é ɔ́, é wá dó zogbe sinkɔn énɛ́ lɛ́ɛ jí. Yě mɛ e ká gosín to ɖěvo mɛ to ɖé bó wá lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ yě ká mɔ titomɛ sɔ́mi sɔ́mi tɔn káká wá akpáxwé gǔdo gúdo tɔn énɛ́ ɔ́, é nyí sinkɔn e sɛ́n dodo gbasá nɔ ná bó nɔ dó zogbe jí é. Mɛɖaxó Emmanuel Sossou, éyɛ́ ɔ́, é sɔ́ gbɛ̌ta OJLNP tɔn sín afɔ sɔ́ ɖó te, ká gosín Togo sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. É tínmɛ bó ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, éo, mɛ mɛɖé wa nǔ tɔn ɖe, hǔn, é ɖɔ, mɛ ce, ɖɔ Benɛ́to mǐtɔn tomɔnu, bó ɖɔ jɔhɔn ɖo nyinyi wɛ é, to wɛ nɔ ɖu gǎn, to wɛ nɔ sɔ́ gǎn sín xó ɔ́, lě é sɔgbe gbɔn, bó jlɔ́ bǐ ɖo to mǐtɔn mɛ fí bó ɖo nukɔn yi wɛ ɖ'é jí. Émí dó gbe Benɛ́ví lɛ́ɛ, yě dɛ yě ko tɔ́n, bɔ azɔ̌ yětɔn yě ko bló bó sɔ́ wěma dó gbǎ ɖo linsin mɛ ɖ'é jí. Wegɔ́ ɔ́, hwɛɖɔgbasá tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó azɔ̌xwé e ɖó ná wa azɔ̌ é kpo lɛ́ɛ kpó, yě ɖo bǐbló wɛ. É nɛ́ nyí sɛ́n dodo gbasá énɛ́ ɔ́, é ná sinkɔn bó dó zogbe jí nɛ́ ɖ'é jí. Hǔn, émí dó gbe nú Paul Hounkpè kpódó Hounwanou kpó, yě dɛ ɔ́, lě e sɔ́mi sɔ́mi bló gúdo é, bɔ yě kpɔ́n sinkɔn tejɛmɛ tɔn jɛ́n yě ko tunwun ɖɔ, mɛ ce, émí lɛ́ɛ mi ko xo así bɛ́ do ɖ'é jí bó ko kpa gbe nú Romuald Wadagni kpódó Talata kpó. Hǔn, émí dó gbe Benɛ́ví lɛ́ɛ, bó dó gbe togán kpódó gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo Benɛ́ɛ kpó, émí dó gbe CENA ɖésú ɖó azɔ̌ e é wa ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi ɖó wú ɖ'é jí. Hǔn, émí lɛ́ɛ xwe tɔn nu su ɔ́, émí ná ɖó gbe ɖ'é jí. Mɛɖaxó Alain Roger Baobé, é lɔmɔ̌, éyɛ́ ɔ́ Cameroun wɛ é gosín, bɔ é lɔmɔ̌ é sɔ́ nukún, bó wá kpɔ́n lě sɔ́mi sɔ́mi nyí gbɔn. É tínmɛ bó ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, éo, mɛ ɖɔ sín do káká jɛ din ɔ́, nǔ bǐ xwíí dó ganjí. Sɛ́n dodo gbasá ɔ́, é wa azɔ̌ tɔn, é nyí ɖɔ yi sɔ́mi sɔ́mi gúdo ɔ́, nǔ e è nɔ mɔ bó nɔ se lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́ ɖ'é jí. Hǔn, émí lɛ́ɛ ɔ́, émí ná kpo ɖe gúdo mɛ, émí kún ko lɛ́ kɔ ó mɛ, káká bɔ gbe e gbe togán ná yí azɔ̌ dó así bɔ é nyí nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 24gɔ́ gbe din ɔ́, émí ná lɛ́ yi do tɔn bó ná kpɔ́n lě nǔwiwa lɛ́ɛ ná nyí gbɔn é ɖ'é jí. Hǔn, taan wɛ é ɖe, bɔ émí ɖó ná wá sɛ́n dodo gbasá bó wá kpɔ́n lě sinkɔn gǔdo gúdo tɔn lɛ́ɛ ná nyí gbɔn é. Hǔn, énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, sinkɔn e è ná mɔ fínɛ́ lɛ́ɛ é bǐ xwíí ɔ́, lě è mɔ ɖɔ lé azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e mɛɖé mɛɖé ɖó ná wa é ɔ́, é wa bǐ xwíí bɔ é jɛ jlɔ́ ɖ'é jí. Hǔn, yě dɛ ná gbɛ kan dó azɔ̌ yětɔn nu káká sɔ́ yi gbeɖiɖó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ è ná xo kplé dó wěma mɛ, bó sɔ́ dó así nú gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ e è sixú sɔ́ dó así ná. Lě nǔ lɛ́ɛ ká nyí gbɔn é ɔ́, é víví yě titewungbe bɔ yě kpa gbe nú Benɛ́to ɔ́, kpa gbe nú mɛ e nɔ ali ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, bó wa azɔ̌ ɖéɖé bɔ nǔ bǐ nyí dó ganjí é. Mi ná tunwun ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ko tunwun mɛ e nyí togán din. Romuald Wadagni kpódó Talata kpó é wɛ è sɔ́. Sɛ́n dodo gbasá ɔ́, é dó zogbe jí bɔ nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 24gɔ́ gbe din ɔ́, è ná yí gǎn dó así. Matin Libre Politique, nǔwiwa mǐtɔn ɖíe nyí bɔ mǐ nɔ bló ɖo zojagěgbe mɛ. Gilles Badet ɔ́, é wá jí, éyɛ́ ko nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó sɛ́n dodo gbasá tɔn wá yi ɖ'ayǐ. È kan xó gěgé byɔ́ ɛ. Nukɔntɔn, sɔ́mi sɔ́mi bló bǐ xwíí dó kpɔ́ ɖo xwe ɖokpó mɛ ɔ́, nukɔntɔn ɖíe Benɛ́to mǐtɔn bló é. Mɛɖaxó Gilles Badet, nɛ̌ wɛ é ká mɔ gbɔn? É tínmɛ bó ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, éo, émí lɛ́ɛ, émí mɔ dó ganjí, mɛ ce lɛ́ɛ, bǐ xwíí é nyí dó ganjí káká jɛ fínɛ́ din. Nǔgbó wɛ, sɔ́mi sɔ́mi tɛnmɛ tɛnmɛ mǐ bló ɖo alǔunsún mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ ɔ́, nǔ gěgé tíin bó xo dó wǔ kpɛ́kpɛ́. Din ɔ́, nǔ e wá ɖo ayǐ ɔ́ jí wɛ nyí ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔ e xo dó wǔ bó gbán énɛ́ lɛ́ɛ, è bló bǐ xwíí ɖó cóbɔ lidósún ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ wá. Bɔ gbe énɛ́ gbe ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín nyɛkan mɛ, è mɔ ɖɔ lé nǔ bǐ xwíí dó ganjí ɖ'é jí. Mi dó gbe Sénat, ɖó Sénat ɔ́, é to nǔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ é nyɔ́ bó xwí sé bɔ ayi jɛ ayǐ tíin ɖ'é jí. Bɔ è ka bló sɔ́mi sɔ́mi gúdo é ɔ́, azǎn e ɖó bó ná sixú ná sinkɔn tejɛmɛ tɔn káká gǔdo gúdo tɔn jí ɔ́, è sí azǎn énɛ́ lɛ́ɛ bɔ sinkɔn lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ te bléwún bléwún. Ɖě mɛ lɛ́ɛ tɔ́n bó nyi ahwan, bo yi sɔ́ wěma dó gba gbɔn é ɔ́, é tínmɛ kpo nú mɛ jlé. Énɛ́ ɖésú ɔ́, nǔ ɖó gan wɛ ɖ'é jí ɖɔ lé kpɔ́n lě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn é ɔ́, lé lě sinkɔn sixú é tɔ́n gbɔn é nɛ́, mɛ lɛ́ɛ tɔ́n ganjí bó yi sɔ́ wěma dó gba ɖ'é jí. Hǔn togán e é sɔ́ alɔ dó jǐ, bɔ toví lɛ́ɛ ka xwedó e, bó se gbe n'i, bó yi sɔ́ wěma dó gba n'i é ɔ́, é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, to sɔ́ ɛ ganjí nɛ́. To ka sɔ́ mɛ ganjí ɔ́, ayi nɔ jɛ ayǐ nú mɛ. Bɔ nǔ e ko xwlé ɖ'ayǐ bó ɖɔ á un ɖu gǎn ɔ́ nǎ wa é ɔ́, è nɔ wa nǔ xwedó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo yɛ̌yi mɛ ɖ'é jí. Hǔn titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé taɖagbe é wɛ nyí nú Benɛ́ɛ, bɔ mǐ dó bló sɔ́mi sɔ́mi mǐ dó ganjí mɛ bó ka nyí ɖuɖéjí nú to wɛ nɔ ɖu gǎn, to wɛ nɔ sɔ́ gǎn, to wɛ nɔ bó ɖɔ jɔhɔn é ɖo nyinyi wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖ'é jí. Gilles Baɖé, sinkɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, énɛ́ è ko ná bɔ sɛ́ndónugbasá dó zogbé jí nɛ́. Titomɛ tɛ́ kɔn nɔ jɛ fínɛ́ káká cóbɔ togán yɔ̌yɔ́ e sɔ́ é ɔ́, é nɔ sixú yí azinkpo dó así? Mɛɖaxó ɔ́ tínmɛ kpo nú mɛ jlé xwe 10 nɛ́ e ma ko bló nɛ́ a jí. Hǔn gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo ali ɖé ali ɖé nu to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́ bǐ kó ɖo wěma sɛxwe wɛ, bǐ kó ɖo nǔ sɛxwe wɛ mɛ jí. A nyɛ wɛ ɖo fí ɖ'ayǐ káká nú xwe 10 mɛ. Vlafo mɛ ɖěvo si wá ɖyɔ́ mì din, má yá wǔ jɛ nǔ sɛxwe jí. Mɛ e ná wá bó ná yí azinkpo é, lě e è nǎ sɔ́ azinkpo n'i gbɔn é, lě e è nǎ ɖó gbe n'i gbɔn é. Azɔ̌ un wa ká jɛ fínɛ́ din é, un ɖó ná xo kplé bó ná xo akɔ́nta lɛ́ɛ bǐ xwí dó wěma mɛ, bɔ mɛ ɖěvo e ná wá é, un ɖó ná dó azɔ̌ n'i ɖ'é jí. Hǔn mɛ bǐ wɛ ɖo azɔ̌ wú din wúnná wúnná ɖo tɔ mɛ kún xá sá mɛ ɖokpó yě tó dó mɛ. Mɛ bǐ wɛ ɖ'é wú bó ná sixú wá ɖó gbe tɔn hwe tɔn ɖó è nɔ nywɛ́ ǎ mɛ. Togán yɔ̌yɔ́ e jǎwe ɔ́, é si wá to mɛ tɔn ɖěvo e ná wa azɔ̌ xá ɛ lɛ́ɛ sá nyí mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ dandan, ɖo tají ɔ́ hɔnyitɔ́gbasá lɛ́ɛ ɖ'é jí. Hǔn lě dó wɛ zɔ́n bɔ mɛ bǐ ɖo azɔ̌ wúnná wúnná din é nɛ́. Hǔn gbegbe e togán ná yí azɔ̌ dó así é ɔ́, gbɛ̌ta tɔn e kpó é kpó ná wa azɔ̌ é ɔ́, é kpó é kpó ɔ́ wɛ ná to nǔ ɖ'é jí. Bɔ énɛ́ nyí nǔ ɖé. Akpá ɖěvo xwé ɔ́, mɛ e nɔ sixú to xó e è nǎ ɖɔ ɖo tɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ, mɛ e nɔ to axɔ́sú sín nǔ ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ, azɔ̌xwé ɖaxó e nɔ to alǐnnyánú e sixú mɔ, bɔ nǔ ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ sín tɛnmɛ ɔ́, è zǎn é, gbɛ̌ta ɖaxó e nyí to ɔ́ tɔn bó nɔ to nǔwiwa ɖaxó ɖaxó to tɔn énɛ́ lɛ́ɛ, ahwankpá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn wɛ a, sɛ́n dodó gbasá, mɛ bǐ wɛ ɖo azɔ̌ wú din, mɛ bǐ wɛ ɖo azɔ̌ wú wúnná wúnná mɛ. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é zɔ́n lobɔ togán ɔ́ e nɔ sɔ́ é ɔ́, lě e nǔ ná nyí gbɔn é ɔ́, è nɔ ɖo vɔ̌gbɔn yí tɔn bló wɛ bó nɔ ɖ'é wú ɖo fínɛ́ káká bó nɔ yi xwí dó ganjí. Hǔn mɛ bǐ ɖo azɔ̌ wú din tlóló bónú azǎn énɛ́ ɔ́ gbe e togán ɔ́ é ná yí azɔ̌ dó así é ná sixú yi dó ganjí. Gilles Baɖé, nǔ ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ è ɖu togán abǐ è sɔ́ togán tlóló ɔ́, é nɔ cí ɖɔ mɛɖé sɔ́ ná kínkɛ́n xó abǐ è nǎ kínkɛ́n xó. Akpá énɛ́ ɔ́, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn tawun? É tínmɛ kpo nú mɛ jlé nǔgbó ɔ́, è nǎ ɖɔ xó dó togán sín azɔ̌ wú, abǐ è nǎ kínkɛ́n xó dó toxóɖɔnú togán ɖu azɔ̌ gǎn tlóló ɔ́, gbegbe e é yí azɔ̌ dó así é gúdo é wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ bɛ́ ɖ'é jí. É kún nyí ɖɔ é nɔ bɛ́ ɖó kadanu, é kún kɔn nɔ kpɔ́n zuntakpo bo nɔ yi gǎn ó ɖ'é jí. Ɖɔ nǔ e è ylɔ́ ɖɔ xó kínkɛ́n dó tozɔ́ wú ɖo toxóɖɔ sín ali nu é ɔ́, ɖɔ lé ganjí wɛ nyí ɔ́, nǔgbó wɛ togán ɔ́ nɛ́ yí azɔ̌ dó así é ɔ́ cɔn nɛ́ ayǐhɔ́n tɔn gbe tlóló nǔ énɛ́ ɔ́ hɛn nɔ bɛ́. Nɛ̌ é kɔn nɔ nyí gbɔn? Sɛ́n ɔ́ ɖɔ mɛ jlé ɖo gbɛ̌ta, ɖo tají ɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpikpa kpó ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖɔ yě ɖó ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dandan mɛ wɛ ɖe. Lo ɔ́, yě ɖo blǒbló wɛ ná nyí azɔ̌ e wa wɛ togán yɔ̌yɔ́ ɖe é ɔ́ hɛn ná kínkɛ́n xó d'é wú, bó ná ɖɔ á, éo, lě ɔ́ nú a ka gbɔ bló gbɔn lě ɔ́, é ma ka nyɔ́ hú a? Ɖě a blǒ énɛ́ ɔ́, é jɛ jló ǎ. Mǐdɛɛ mɔ ɖɔ lé, è sɔ́ gbɔn lě, abǐ è blǒ gbɔn alɔ lě mɛ ɔ́, é ná kpɔ́n te hú gǎn. È nǎ kínkɛ́n xó bó ná gbɔjɔ́ kanmɛ mɛ, abǐ è nǎ kínkɛ́n xó, bɔ è nǎ kpɔ́n kanmɛ mɔ ɖɔ nǔ e ɖɔ mɛ ɔ́ ɖe din é ɔ́, xó ba é ɖe kan ɖ'é jí. Hǔn é kún kɔn nɔ nyí gbɔn mɔ̌ ó. É ɖɔ mí kpɔ́n sɛ́ndónugbaságán xóxó Théodore Holo énɛ́ ɔ́ din ɔ́, azɔ̌ e wa káká jɛ fínɛ́ é ɔ́, mí kpɔ́n, é nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ lé, é cí ɖɔ azɔ̌ e un wa jɛ fínɛ́ é ɔ́, mɛ ɖěvo ɖó nyǐkɔ vo ná, é ka nyí mɔ̌ nǔ ɔ́ nyí gbɔn ǎ ɖɔhun wɛ. È nɔ sɔ́ nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ sɔ́ dó mɔ ná ɖ'é jí. Hǔn Benɛ́ɛví lɛ́ɛ ɔ́ lé titomɛ énɛ́ e è nɔ bló ɖo togán yí azinkpo gúdo é lɔ, mɛ gěgé kún nɔ wɔ jɔ ó, è nɔ sɔ́ dó amyɔxwé, bó nɔ sɔ́ ɖo fúnfún kpé bó nɔ ɖiɖɔ kpé e. Lě e sɛ́n ɔ́ ka ɖɔ gbɔn é nɛ́. Hǔn è nǎ kínkɛ́n azɔ̌ e nyí togán ɔ́ tɔn é nǔgbó bó ɖɔ ɖo tomɛ. Lo ɔ́, fí e kínkɛ́n ɖe é ɔ́, ɖěe è mɔ gbɔn bɔ è nǎ bló gbɔn é ɔ́, è nǎ sɔ́ dó akpá tɔn azɔn ɖokpó. Lě lě ɔ́ nyɔ́ ǎ, nyɛ mɔ ɖɔ lé è blǒ gbɔn lě ɔ́ lé, é ná nyɔ́ ganjí wɛ nyɔ́. Lě e é ná nɔ nyí gbɔn é nɛ́ ɖ'é jí. Hǔn mɛɖaxó é ɖɔ énɛ́ ɔ́ káká sɔ́ yi bó tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ná zɔ́n bɔ togán yɔ̌yɔ́ ée wá azinkpo jí é ɔ́, é ɖó ná wa azɔ̌ tɔn bó ná xwedó nǔ e ba ná bló nú toví lɛ́ɛ liɛ́ngbè liɛ́ngbè liɛ́ngbè. Hǔn mɛ ɖé sí te bó ɖo nǔɖé ná kínkɛ́n wɛ o, mɛ ɖé sí te bó ɖo a mi ka bló gbɔn lě ná ɖɔ wɛ o, mɛ ɔ́ é ɖo jlǒ koko mɛ ma ná bló, yě kún gbɛ́ nú mɛ ɖé o ɖ'é jí, lo ɔ́ é ka ɖó ná bló bɔ é ná nɔ yɛ̌yi mɛ ɖ'é jí. Lo ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nɔ nǎ bɔ hwɛ̌ wɛ, bɔ togán ko yí azɔ̌ gúdo bó ɖi to ɔ́, é wɛ è ɖo xó ɖé ma ná kínkɛ́n ɔ́, è nɔ jɛ kɔn. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi, wěma xó wɛ mǐ ná ɖɔ din ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun trɔ́ mɛ jlé gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ ɔ́, wěma ɔ́ xixa wɛ nɔ nyí nǔ tají ɖo wěma kplɔ́nkplɔ́n hwenu. A nyí gbɛtɔ́ bó ɖo te jɛ́n wɛ nyí ɔ́, è nɔ ba do nǔ gbɔn wěma mɛ, è nɔ sɔ́ wěma bó nɔ xa. Kézézán ɖé tíin bó nyí Lidósun sín azǎn 23gɔ́ gbe bɔ è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ bó nɔ lin tamɛ dó yě mɛ e nɔ wlán wěma lɛ́ɛ wú. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é ka ɖo nukɔn yi ɖó wɛ dó a? È ka kpo ɖo wěma xa wɛ égbé din a dó a jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ Komi Ezin Théo, bɔ yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ mi ná kpɔ́n. Komi Ezin ɔ́, é nyí gǎn e kpacɛ nú FILAB. È ɖɔ FILAB ɔ́, nǔ ɖaxó ɖé mɛ bɔ è nɔ to ɖo fínɛ́, bó nɔ sixú sɔ́ yě mɛ e nɔ wlán wěma lɛ́ɛ sɔ́ dó ajo. Nǔ e xó ɖɔ ɖě fínɛ́ din ɔ́, UNESCO é wɛ sɔ́ azǎn énɛ́ ɔ́, bónú yě mɛ e nɔ wlán wěma bɔ mǐ ma nɔ tunwun yě dandan lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sixú tá zogbɛ́n dó yě jí bɔ è nǎ tunwun yě ɖ'é jí. Hǔn nǔ wɛ nyí bɔ mɛ ɖé kún sɔ́ nɔ kéya ná káká ɖé ó, bɔ mɛɖaxó Komi Ezin é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, é ɖo mɔ̌ ɖ'ayǐ, amɔ̌ égbé din ɔ́, mɛ gěgé ko lɛ́ ɖo wǎn yí nú wěma wlán kpódó wěma xixa kpó wɛ ɖ'é jí. Ɖɔ kézán énɛ́ è sɔ́ ɖó te é ɔ́, yě mɛ e nɔ wlán wěma lɛ́ɛ kpódó yě mɛ e nɔ ɖó xó bó nɔ wlán dó wěma mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ è sɔ́ dó jǐ ná ɖ'é jí. Hǔn mɛ lɛ́ɛ tíin bó nɔ́ ɖó linlin ɔ́, bɔ mɛ ɖěvo nɔ wlán nú mɛ, mɛ ɖě tíin bó nɔ́ ɖó linlin ɔ́ kpo bó nɔ wlán, mɛ lɛ́ɛ ka tíin bɔ è sɔ́ ɖó azɔ̌ ná bɔ ayǐ ɖokpó hɔ́n lě jɛ́n wɛ nyí ɔ́, è nɔ wlán wěma ɖé bó nɔ́ sɔ́ ɖó to jí. Hǔn yě mɛ we e ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé énɛ́ ɖ'é jí. Hǔn Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖésú din ɔ́, azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe ɔ́, è nɔ ɖo wěma sɔ́ dó to ɔ́ jí wɛ. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó din ɔ́, lě e è nǎ bló gbɔn bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi é ɔ́, é kan xo wɛ ɖe bɔ kézán mɔ̌hunkɔtɔn e ɖɔ nú è sɔ́ ɖó te ɔ́, nǎ dó ná gǎnjɛwú yě bó ná yí glǎglá ɖɔ lé yě ní gbɛ kan dó azɔ̌ yětɔn nu. Azɔ̌ nǔgbó wɛ è ɖo wiwa wɛ ɔ́, é kún nɔ ná mɛ nǔɖuɖu ɖé dín ɖé ó mɛ. È kún ka si gánjɛ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wú ó, è ɖǒ ná ɖó azɔ̌ ɖěvo ma nɔ wa gɔ́ nú wěma wlánwlán ɔ́ ɖ'é jí. Hǔn é bló kpo bǐ xwí ɔ́, wǎn yí zɔ́ wɛ nyí. A ɖǒ azɔ̌ ɖé abǐ a nɔ wa nǔɖé bó yí wǎn ná, a ɖǒ ná gbɛ kan d'é nu wɛ nyí ɖě kpo ɔ́ ɖ'é jí. Komi Ezin é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé é kún nyí ɖɔ mɛ e nɔ wlán wěma bǐ xwí jɛ́n nyí azɔ̌watɔ́ ó. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě ko fɔ́n gbadanu gbe ɖokpó kpo, nǔɖé ɖo yě sí, yě ná wlán bó sɔ́ nyi fínɛ́. Mɛ lɛ́ɛ ka tíin bɔ yě sɔ́ ɖó nǔ ɖěvo bó nɔ bló zɛ énɛ́ ɔ́ wú ǎ. Hǔn yě mɛ vovo we e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ nɛ́. A ɖǒ ná nɔ wlán hwɛhwɛ, ma nɔ sɔ́ ɖó to jí, bɔ mɛ bǐ ná nɔ tunwun. É gbɔn vo nú a wlán ɖokpó ɖé vlafo bo yi ɖó gbe tɔn. Hǔn énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, lě e é ɖe gbɔn é nɛ́. Hǔn adɔn nyi bó jɛ ayǐ, bɔ ganjí wɛ nyí ɔ́, nǔ e nyí festival bó nyí gbesɔ ɖaxó bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te bɔ mɛ bǐ nɔ wá kɔn é ɔ́, mɛ e nɔ wlán wěma wɛ a, mɛ e nɔ ɖó linlin, mɛ e nɔ xa, mɛ e nɔ gosín fí ɖé fí ɖé ɔ́, bǐ nɔ sukpɔ́ bó nɔ wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ ɖ'é jí, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Festival International du Livre des Arts Assimilés du Bénin, bɔ è xo kplé dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, lě mɛ bǐ nɔ wá. Nǔwiwa gěgé tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te. È nɔ sɔ́ xóta nyi ayǐ, bɔ è nɔ kɛ nu d'é wú. È nɔ kplé yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bó nɔ gbajɛ̌mɛ nǔ gěgé nú yě. Wlɛnwín e mi hɛn ɔ́ mi ná lɛ́ wa azɔ̌ ná bɔ é ná ɖó nukɔn yě nɔ tínmɛ nú yě. Yě mɛ e ko wlán wěma tɛnmɛ tɛnmɛ abǐ ɖo nǔ xwítíxwítí sín ali nu gbɔn wěma sín akpáxwé ɔ́, mɛ e ko ɖó lɛ́ɛ, è nɔ bló fó atɛ́ xí tɔn, bɔ mɛ e nɔ gosín fí ɖé fí ɖé bó nɔ wá yě sixú ná dó nukún mɛ bó ná mɔ ɖ'é jí. Azɔ̌ gěgé tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te. Nǔ e wɛ zɔ́n tawun è nɔ bló énɛ́ bǐ xwí ɔ́ ɖɔ lé è nǎ tunwun yě, bó ná tá zogbɛ́n dó yě jí, bɔ azɔ̌ e yě nɔ wa é ɔ́, è nǎ sɔ́ dó ajo, bɔ mɛ bǐ xwí ná tunwun, bɔ azɔ̌ yětɔn ná sixú ɖó nukɔn yi, bɔ nǔ e yě nɔ wa é ɔ́, è nǎ sixú ɖu gbɛ tɔn ɖ'é jí. Mi gbɔ bónú wěma wlánwlán ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó ná sɔ́ dó ɖó azɔ̌ ná ɖo tomɛ ɖó énɛ́ ɖésú ɔ́, é nɔ dó alɔ mɛ ɖésú bɔ nukɔnyiyi ɔ́ nɔ tíin ɖ'é jí. Hǔn wěma ɔ́, mɛ gěgé sɔ́ yí wǎn ná, bó nɔ xa nǔgbó ɖ'ayǐ ǎ; lo ɔ́, éhɔ́nmɛ din ɔ́ lé mɛ gěgé jɛ wǎn yí ná jí, bó nɔ xa. È ɖo xixa wɛ ɔ́, ɖagbe gěgé tíin, bó nɔ tɔ́n sín mɛ nú mɛ ɖ'é jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é vɔ ɖ'é jí ɔ́, è gbɔn asá tɔn mɛ ɔ́, è nɔ ba kpo. Mǐ ná sɔ́ éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́ sɔ́ ɖó fínɛ́ kpó, sán xú mɔ̌ káká ɖé ǎ. Nǔ e jɛ ɖo to, bó nyí fɔngbe, bó jɛ mǐ sí ɖo kó mɛ hwemɛ din ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Hǔn, é yi sɔ.